Мед дзирдалас шонді, мед югъялас луныс, мед дзоридзӧн тырас да нюмъялас му, мед шонділань быдӧн пыр восьлалас-мунас, мед шондіа туйсӧ оз вевттьы сьӧд ру. Войнас кор воссис, меным вӧлі 2 ар да 7 месяц. Войнасӧ ме пӧшти ог пӧмнит, только пӧмнита, кыдз мамӧ пыр бӧрдіс да енмыслысь корис, медлӧн батьӧ ӧддзӧджык локтас. Мамӧ бӧрдіс, бӧрдіс, а ме думайта, мыйла сійӧ бӧрдӧ, а оказывается, уже 41-ӧд воас, 24-ӧд октября получитӧма батьсянь письмӧ, и сійӧ куйлӧ госпитальын раненӧй. И вот письмас гижӧ, мый став обязанностьыс тэ вылад, кыдз гӧтыр вылӧ. Ӧні ме куйла госпитальын, виччыся, ӧдйӧ, гашкӧ, справитча и муна на передовую. А вот передовой вылас сійӧ ветлӧма, и недыр мысти мамлы локтӧма похороннӧй. Ой, в октябре 42-го года сійӧ погибнитӧма. Погибнитӧма Архангельскӧй областьын, Цигломень местность выйым. Выль челядь рӧдитчис, и зэв сьӧкыд сійӧс быдтыны. Ну, выль челядь рӧдитчис, но са мамыс челядьсӧ оз сёт, са видзис скӧт, вермисны свердны, молочнӧй сёянін вермисны свердны. Дзолясӧ быдтынысӧ сэк вӧлі, гашкӧ, на кокньыдджык, чем ыджыдджык возрастъяссӧ. Челядьыс зэв ыджыд проблемаыс вӧлі, конечно. А печальыс мамъяслы вӧлі, конечно, уна. Война дырйысьыс ті мӧдінныд велӧдчинныд, или там уна оз мӧдны велӧдчинныд? Война дырйысьыс миян мамӧ вӧлі зэв стрӧг. Ещӧ батьыд сетіс меным наказ, мед любыми путями тіянтӧ велӧда и петкӧда йӧзыс. Ме даже кӧсйи чӧтны велӧдчӧмсӧ, а ме тай шуа, мам менам стрӧг вӧлі. Нӧбньӧр пыртіс, пос шӧрӧ лячвартіс, пасьтась. И ме бӧрдігсорӧн полі мамысь да пасьтаси, и дзик ӧтнам муні, 3 часӧ петі, Няшабожӧ подӧн зимник туйтіыс. Помалі, и вот велӧдчи, педучилище заочнӧ помалі, пединститут помалі, директорӧдз волі, завучӧн рӧбиті. Ми ведь тай, мыйкӧ, сэк, война дырйысьыс зэв эг вӧлі капризнӧйӧсь. Ӧктылім ми важ картошкасӧ арнас, код нин сісьмӧмаӧсь, сытысь лепёшкаяс вӧчим. Лепёшкаяс вӧчим, сійӧс жаритім и сёйим, зэв чӧскыд кажитчис. А ме война дырйиыс, конечно, эг на зэв ыджыд вӧв да, ме только кодкӧ мый висьталіс, сійӧ верма передайтны, висьтооны, а ачым зэв ыджда нинӧм ог пӧмнит, конечно. Миян батьным колі и са трудармияӧ муніс, олень батальон выйым ӧні Ижмаын памятник. И сэн са зэв сьӧкыд уджалӧм рӧбитіс, и висьмис, са воис кості. Война дырйысьыс зэв уна вӧліны беднӧй йӧзыс. Миян соседка вӧлі, и сылӧн нылыс кувсис тшыгысла. Колӧ дзебны, а платьеыс абу пасьтавнысӧ. И миян мам сетіс менсьым платье. Мӧд асылас вок менӧ корис видзлыны покойницасӧ. Локтіма, ме аддзи, платьеыс девочка вылас. Кучи бӧрдны: «Менам тай платьеыс, вайӧ мен платьесӧ». Дзоля вӧлі, тӧлктӧм на. А Вячеслав менӧ успокаивайтіс. Сійӧ ведь эськӧ кузь туйӧ мунӧ, ылӧ мунӧ. Кытысь бӧр оз локныс, да платьетӧ медлӧн сыа нуас, а тэнад гортын бара на платье выйым. Ну, война бӧрся времяыс вӧлі, конечно, зэв сьӧкыд. Кодкӧ погибнитіс, кодкӧ воис раненӧй, ветлалісны костыльясӧн, коктӧмӧсь воалісны. Йӧзыс сэк трудолюбивӧйӧсь вӧліны, уна рӧбитісны, кыпӧдчыны не ӧшкутісны и кыпӧдчисны. Кыдзкар сиктӧй, мадаӧй. Тайӧ гажа мылькъяс вылас овмӧдчисны важӧн, 240 во пасйӧ Кыдзкар кыпыд гажӧн. Кыдзкар сиктӧй, мадаӧй, мичаӧй да гажаӧй. Уна нэмъяс содавыв сиам тэныд сьы